बाखंया नां दु फुस्कुलु गुण्डाया बाखं। मुंम्ह मदनसेन बज्राचार्य। बाखं थथे न्ह्याइ। छगू देशय् छम्ह फुस्कुलु गुण्डा दु। वइ थःथिति सुं याये मदु, अय्‌नं वइ लं लिं फिना जुइगु स्वयाः छम्ह साहुया काय्‌मचा ला धइथें च्वं। वं धाःसा तुइसे च्वंगु लं जक फीगु। अय्‌नं वइगु लनय् खिति व धुलं गःगु धइगु भ्याः भचा हे खने मदु। वइ छम्ह पसल्या पासा दु। न्ह्याबलें व गुण्डा दाजु वइगु हे पसलय् खँ खिं ल्हाना च्वनाच्वनीगु। गुण्डा दाजुयात लँय् जुक्वसिनं छकः मस्वसें वं हे मवं धाःसां ज्यू। ल्यासेतय्‌सं ला लिफः लिफः स्वस्वं वनीगु। वं फिना तइगु लं जक छाँट वनाः व बांलाःगु मखु, वइगु रूप, रंग व म्हगः सापय् बांलाः, छाँट वं। ल्यासेतय्‌सं ला वइगु जासि वःगु यौवन खनीबलय् व मिजं छम्ह देवं जितः लाका ब्यूसा गुलि ज्यू धकाः मनय् खँ वाय्‌का च्वनीगु। गुण्डा दाजुया छु ज्या याइगु, गन याः वनीगु सुनानं छुं मस्यू। सुथय् जुल कि पूर्वं सुर्द्यः लुथें पसलय् खने दयाच्वने धुंकी। नचा नचापिं ल्यासेत ला वइत छकः स्वयेत नं व पसलय् न्याः वयाच्वनी। तर सुइतं हाय्‌केगु ज्या छता गुण्डा दाजुं गबलें याःगु न्यने मनं। सन्ध्या ई जुल कि पसलं छप्वःचा ज्वनावनी, व छु ज्वनावनीगु खः, व नं सुनानं मस्यू। छन्हु दिनय् खुँतय्‌सं पसलय् च्वनाच्वंम्ह गुण्डा दाजुयात खन। मनू साप बांलाः, सुं साहु महाजनया काय् मस्त थें ताल। वइगु छेँय् खू वने दत धाःसा यक्व हे सम्पत्ति दइगु बिचाः यानाः खुँतय् दथुइ खँ जुल। खः नं खः, गुण्डा दाजुया भेषभूषा व हृष्टपुष्ट म्हगः स्वयेबलय् सुं लखपति स्वयाः कम मजू। उकिं उखुन्हु व गुण्डा दाजु छेँय् लिहां वंबलय् खुँत नं ल्यूल्यू वनाः छेँ सीका वन। उखुन्हु शुद्ध बाचा इलय् खुँत गुण्डा दाजुया छेँय् झ्याः गयाः खुइत दुहां वन। खू वंपिं प्यम्ह न्याम्ह हे दु। गुण्डा दाजुया क्वथाय् दुहां ला वन, खुइगु वस्तु छुं हे मखन। खुँतय्‌सं खू वने न्ह्यः ला लय्‌तायाः थ्वयाथाय् छकः खुइ दत धाःसा लां लां झी सुंक च्वनाः नयेत गाइ धकाः बिचाः यात। तर छेँय् दुने खुइगु वस्तु छता हे मखनाः इपिं हैरान जुल। वइगु क्वथाय् सम्पत्तिया नामं छगः पिला सन्दू, उकी दुने भ्वाथःगु लं छपाः व सुरुवाः छगः निगः दु। लंया नामं व हे पिहां वइबलय् फिना वइगु छजु बांलाःगु लं, च्व ख्वं ख्वं थनाच्वंगु धौ भेगः कोपरा छपाः व जाजी थुइगु कसि निगः व लः दुगु छगः अँपचा बाहेक मेगु छुं छुं हे मदु। सुकुया द्यःने ल्हाः फुंग तयाः सालुगु गा फांगा दय्‌काः मस्तं द्यनाच्वंगु दु। थ्व खनाः खू वःपिं खुँतय् साप माया वन। करुणा दनावल। लानातःगु सुकु खाता थें तःजाः जूगुलिं अन जकं छुं सुचुका तल ला धकाः उलाः स्वतं ला मुस्या ख्वला छफि हे जुयाच्वन। उखुन्हु नःगु मुस्या ख्वला जक अथें सुकुया क्वसं दनि। खुँतय् खँ जुल, ए, थ्व मनू ला मुस्या माकुचा गुण्डा धकाः जुयाच्वन। थ्वया न्ह्यः नं गुलि जक स्याक्क वय्‌काच्वंगु जुइ। वं मछि खुँत खँ ल्हानाच्वनं नं वं वाःचाःगु मखु, बरु वइ घुरु घुरु न्ह्यःसः वःगुलिं खुँतय् खँ खिं ल्हायेत हे मछिं थें जुयाच्वन। मुस्या माकुचा गुण्डायागु दयनीय अवस्था खनाः वइत दुःखं मुक्त बी दःसा ज्यू बा धकाः छम्ह खुं धाल। मेम्ह खुं उकी तनाः धाल, खः बा, झीत धर्म हे लाइ। थौं तक खुयागु पापं ला मुक्ति दइ। छम्ह जवानम्ह खुं उपाय् कन, खः ला खः बा, जिमि त्वाःया छम्ह साहुया म्ह्याय् नं थ्व हे गुण्डा दाजुयात यः थें च्वंक खँ ल्हानाच्वनीगु रे या। थ्वइत थनं बुया यंकाः व नापं थ्यना थकी दुसा गुलि ज्यू। मेम्ह खुं थ्व खँयात सकार हे यात। सकलें मिलय् जुयाः वइत वं हे वाः मचाय्‌क मस्तय्‌त थें पाछ्याः बुया यंकाः साहुनीया म्ह्याय् नापं थ्यना थकल। व गुण्डा दाजुयात ल्यासे नापं तयाः इपिं छथाय् सुलाः स्वयाच्वन। सुथय् पहरय् ग्वंगः हाःगु सलं साहुया म्ह्याय् न्ह्यलं चाल। थः नापं सुं द्यनाच्वंगु खनाः साहुया म्ह्याय् झसंक वंक थारा न्हुल। हाले मलावं हे थः यःम्ह गुण्डा दाजु खनाः तसकं अजू चाल। न्हापां ला न्ह्यलय् ला ज्वलय् ला धकाः ती जक थियाः स्वत, धात्थें खसेंलि छखें ग्यातसा मेखें लय्‌ताल। बिस्तारं साहुया म्ह्याय् नं वइगु ख्वालय् मायां पित्तु पिकल। वइगु नायुगु ल्हाः व क्वाःजलं मुस्या माकुचा गुण्डाया न्ह्यलं चाल। व गुण्डा दाजु तसकं विस्मय चाल। सुं महाजनया क्वथाय् ल्यासे मिसा नाप थःत खंबलय् म्हगसय् म्हंगु जकं खः ला धकाः मिसायात थियाः स्वत। धात्थें खःगु खनाः मिसाके न्यन। मिसां नं जूगु खँ कन। थःम्हं यय्‌कातःगु खँ नं कन। निम्हय्‌सियां यःत्यः जूसेंलि निम्हं हाकनं फांगां पुनाः आनन्दं द्यनाछ्वत। खुँतय् नं थःपिनिगु मनंतुना पूवंगुलिं जीवनय् तसकं महानगु ज्या यानागु भाःपाः उखुन्हु छुं हे मखुसे थःथःगु छेँय् लिहां वन। उलिंचे बाखं थुलिं।